En büük adam o kaldı. Bän bobannan taa dostluk edärdim. Yandık oldu, 1897-nci yıldan, bän bobam 26 yıldan öldü, zavallı. Mezarcıı da çöktü. Bay Totti yaşêêr taa. Allahtan varmış. Gezdirärdim kendini dä. Gezdirär, Petra. Te geçti güz gitmişti daaya mantara toplamaa. Biz dä yakında bulunduk. Kolay gelä, dä smoşto. İ te mantara toplêêr. Dä smoşto, sän lä saarsın. İ var iri da, var ufak da. Dä smoşto, sän lä iptän da saarsın. İ var nicä manca da, var nicä bola. İ var, smoşto, tükürerim kuluna. İ var uşaklara bütün da kışına. Benzersin bobana. Boban da sän pek laflarda sölärdi, pek sürekli. Andruş be, o komşumuz bay Miti everdi uşaklarını, korkak, everämeymiş. Everdi, everdi, şindi şarap satêr, borçlarını ödeşer. Ama resmen şarap satarkan filcanı doldurmêêr. Adamnar ona: "Bay Miti, sän filcanı neçin doldurmêêrsın?" "Hiç, çocuklarım, ihtär oldum, görmeerim." "E neçin taş takmêêrsın o zaman, diil mi, kör e?" E, sän kiminsin be? Nezamandan bakêrım, ama hiç tanıyamêêrım da. O bizim kakuların, batkuların kızı. Tamam, o başkanın oolunun oolu. O çoan mezarlıktan saptı mı, çatırıktan ikinciyi? Bilerim, bilerim, onnar çoan olmuş soy çalgıcılardan. Bobaları da, kardaşları da bir düünnerdä çalardılar. Bilerim onnarı, bilerim. Te Mituş da onnardan çekiler. Pek gözäl türkülär dä çalêr. Ölä.